Kadambo Tingwang Jesu Khrista jangga mathiutu salam pikhai, haibo YouTube gu video gu through gasu thaineng, aliu Christian maidung gu ringting ga para thiuthubo palam sum lam gasu dinkhai ni. Palam khat ga sai, aliu kakheng thiubo ringting lam ga dinkhai ni. Kakheng thiubo ringting haise aliu gu ringting ga Christian thiuthiu bam tingga tamwang kamibo di aliu ngao-e. Sibo jengsa aliu kakheng thiubo ringting ga aliu masuang jona leng pageng bamme. Aliu Rapiu Jesu Khrista haichiujiu saisuijiu, Rapiu Jesu Khrista tadkhai kamibo phipad ga aliu tadlanna leng pageng bamme. Jesu Khrista chon kalu wangsu lujiu aliuniu Mark padum 1 gu chalad riang 35 gu phui mating ga, papiu khu kakheng thiulujiu, wahina ministry start tingga, paringting ga, paniu ga, kam ministry ga tingthui bai se aliuniu ngaolu-e. Sikumjiu aliu di kakheng thiu sanbo ringting thiulujiu, ministry ga thiubo Christian ringting, lungbo ringting thiura pageng bamme. Paniabo ga sai, Tingwang gu racham kenminjiu kenbo ringting. Aliuniu Psalm 119 gu chalad riang 18 ga phui sai, David niu chiujiu ne, Open my eyes so that I may see wonderful things in the Lord. Nagu tacheng-tajai gu maisuang habo si sira leng amik pi rakpad khailo, dekumjiu. Aliu di Bible haisitu kakheng thiulujiu, kakibo book, kakibo ariak khuang kenbo kummi makjiu, pachang palingjiu aliu lungchun sing gasu, Rapiu gu ladkeng haisitu kenminjiu kenbo ringting thiura pageng bamme. Haichiujiu, Rapiu gu ladkeng haisiniu aliutu kam maji bampui, sisiniu aliutu kam majibo Christian lunlung, haichiujiu lungra leng katikhai sune, khatdi aliu gu ringting haise para singsibo thiulubo-e. Haichiujiu pasumbo ga sai aliuniu Matthew padum 17 gu chalad riang 21 ga phui sai, thaineng chakhiura phungbo piu khangkhat haise Jesu Khrista gu khommainiu kakheng thiubo ga wi makge. Chiudi Rapiu Jesu Khrista ga patu malao wang mating Jesu Khrista niu khommai din, naliu malum kasuan dung yo. Haichiujiu paniu din-e, haikumbo ngamkam haisira kakheng thiubo khatdi kalumribo makjiu wadaodi padlu lakge chiubo dinkhaibo ladbam kumjiu, thainai aliuniu kakibo kadi-kadibo ngamkam kam raleng khatdi Christian gu ringting ga aliu haise impactful kathiubo ringting thiune sai aliu kalumrijiu, kalumribo ringting haise di thiura leng pageng bamme. Haichiujiu, haibo palam sum haise aliu Christian maidung gu ringting ga basic thing sa, chiudi haise aliu gu ringting ga impactful kathiubo thiune sai haibo sum haise aliu gu ringting ga cultivate